La mè sgnora. A-i é na sgnora ch'o 'm veul pròpi ben. O l'é na mata 'd qué, na bela mata, con doi euj ciar ch'o paro un cel seren e con na ghigna sempri sodisfata. O s'ancontroma mach quand o ven sèria, quand o ramen-a ël vachi a pastiré e 'l corin-i parfumo d'iva mèria. S'bitoma an sla rivëtta dël senté e ciancioma, content pèi doi masnà, tant o l'é gròss ël nòst piasì dë scori. Mi peu, con is parfum ch'o-i é ant ël pra, a cianciarìa con chila për dr'ori. Coma ël vachi i tralasso ëd pastiré, ra scapa via për corije dvan, ma mi 'm bogg nen e spet ch'o 's vira 'ndré për voghla sariteme con la man e senti na gran pas calemi andan. Parèj, quand vagh a ca, j'heu ant ij pensé na ghigna sodisfata e doi euj seren, e dël bel viri im bit dërcò a canté. A-i é pròpi na sgnora ch'o 'm veul ben.